Ngesi lo ngakipi nakaalak lo elemari ngasechesea. Ani kitolor dang kibatisae ebatiso ngolo. Tara kibatiso ngolo awo dang ngoni eyei. Ngolo ngesi ilomari napolou a Akuj. Ngolo ngesi ilomari napolou a Akuj. Ani kerai lochio lo ikombe, ani kerai lochio lo akimet, mam adis ilomari iyong. Ngolo itwaan kingala iyong. Mam apolou adis ilomari iyong, arai kerai lo ikombe. Kotere kiyeni esi teni, ejok noi itaitok a? Ejok noi, king'arakinit Akuj. King'arakinit esi Akuj lokojokon. Kiwapa teni naga na iriamunere ka Akuj naga. Kiwapa teni naga na king'arakinit esi Akuj naga. Yetu todo tukwana. Ebatisa moi kabla chokoni. Ebatisate kimoi ng'arakini. Eyai ebatiso nabo alosukul kane. Ing'arakini losukul logo. Epote ngikapolok kosi moi. Niakwaar ngache na ng'omon kibatisata ngitung'a. Kotere sherehe lo eyei lalo. Kotere ani ketamari be Jumamosi, na eri kokini. Kidake ebatisata ngitung'a alokatang'asi ekanisa kechakana atodukokisi ekanisa. Elipenta jik ai? Elipenta jik kane. Dua pastor tada toloma adane. Kelipana kesi ka ngawiyei kus. Kelipana kesi ka ngawiyei kus. Mere kebasa ni emor katoisi. Kelipana ngibaren kus. Kelipana kipas. Kelipana kipas. Ejok noi. Ekarantu ngidingon, nakisi, nakisi, nakisi. Atongenas, atongenas. Ngolikin ngitung'a alorikit atamar itiakasi ka akwap naga. Itiakasi ka ebasi ngulu ayoko. Itiakasi. Arabo kusupude, sawa tu, wope yo ateni. Arabo kusupude, katamar bo dai ikoni ai, mam, wope yo ateni. Logere gade wope ta nakabakana esanyanai. Epote woi lege ngolikinete esi. Nakabakana mojo. Nakabakana wope ta ateni. Nakabakana wope ta nakurap. Apa tukuwa pakisi nakurap. Kwa itokonai kisaki elipa kijani mtuwaruko. Kisaki elipa. Kisaki elipa. Utaratibu tolo lule mnasi. Etuto ikalo mna. Elosi akeria. Apana kan mroko yaga. Eringa ekarant endelea pati pi. Ani elosi atatama akoro a Akuj loger logo. Abu ekasukout epei, kitowuak ngorok nakonyen. Ya atamar iyong, ajoro iyong ekile lote ibala tokotoko logo. Iyong ibunit akisur ngikaalei ka anayen akana. Apa na ataparos ebong, tonyou jik torotok. Kotere ekasukout ngolo emuro. Ani alosi nikalem eperiono, sua ani apekulosi nikalem eperiono, ya ameuni ngikadongoro. Kilelekunosi ngikadongoro, kilelekunosi ngimatunet alu kiperio. Potu sua atorediko, atanyarata Akuj na iteni. Atamasi Akuj ani kerai iteni, iyong kirikit sua keyaunete. Tolema ekipe logo. Potu atolipa torotokin ngiberi ngulu tasaak tolomasi namoni. Nianoni ebong kituruk Akuj ekasukout ngolo, kituruk itebuk. Kueripot atamar kane etebuk ekasukout lo bene, mekini ngipasae ngikadongoro. Bua ani ebuni atamat anup ngakiro a Akuj, kirukitos ngakiro a Akuj, tolop, tolop ekasukout ngolo ngakiro a Akuj, kibalit atamar kimanakin ngakiro a Akuj. Kiyakare ngikilinak lukolo. Bua abala